Mii dash omaa wii-ni-dazhindamaan igo omaa miinawaa, geget nebowa akeyaa gii-miinigoowizi a'aw Anishinaabe ge-ondiniged sa omaa iniw Gimishoomisinaanan, ingiw Manidoo-dewe'iganan gii-miinigoowiziwaad. Ishke mii iw bezhig akeyaa gaa-izhi-naadamaagoowizid a'aw Anishinaabe. Ishke ingiw oshki-ininiwag dabwaa-o-zhimaaganishiiwiwaad, mii imaa gii-pi-biindigadoowaad i'iw wiisiniwin naa-go gaye a'aw asemaa omaa baakishing a'aw Gimishoomisinaan. Mii dash omaa gii-nandodamaageng sa a'aw waa-paa-zhimaaganishiiwid weweni da-ganawenjigaazod iwidi, wenjida agaaming wii-paa-izhaad endazhi-miigaading wii-ni-izhaad. Ishke dash mii a'aw waa-zhimaaganishiiwid, mii-go omaa gaye wiin ani-biindigadood odoonaagan, i'iw wiisiniwin naa-go gaye iniw odasemaan. Mii dash omaa akawe odasaan iniw odasemaan omaa a'aw Gimishoomisinaanan iniw asemaa-onaaganing. Mii dash iwidi ishkosenid iniw asemaan o-ininamawaad iniw Ogichidaan. Ishke dash mii a'aw Ogichidaa eni-apagizondamawaad iniw Manidoon iniw asemaan naa wiisiniwin gaa-pi-biindigadood a'aw waa-paa-zhimaaganishiiwid. Ishke dash igo omaa niwii-wiindamaage, mii nebowa ingiw ininiwag gii-paa-zhimaaganishiiwiwaad omaa agaaming wenjida gii-wenda-chi-miigaading, megwaa omaa ayaawaad endazhi-miigaading, nebowa gii-pi-wiindamaagewag gii-noondawaawaad iniw Gimishoomisinaanan iwidi. Mii imaa gaa-ondinigewaad gii-naanaadamaagoowiziwaad. Ishke gakina weweni gii-pi-azhegiiwewag. Ishke dash iwidi endanakiiyaan sa go Aazhoomog, mii iw gakina ingiw oshki-ininiwag gaa-zhimaaganishiiwijig omaa gii-pi-naazikawaawaad iniw Gimishoomisinaanan, gakina weweni gii-pi-azhegiiwewag. Bezhig dash gaawiin gii-pi-azhegiiwesiin. Mii a'aw oshki-inini gaawiin omaa ogii-pi-biindiganaasiin iniw odasemaan naa wiisiniwin. Bakaan gii-izhitwaa, gaawiin gii-tebweyendanziin a'aw Anishinaabe gaa-izhi-ina'oonwewizid. Ishke dash mii a'aw bezhig gaawiin gii-pi-giiwesiin. Mii iwidi gii-paashkizigaazod iwidi agaaming endazhi-miigaading. Mii ganabaj i'iw Vietnam War gaa-izhi-wiinjigaadeg. Ishke dash a'aw, ingiw Gimishoomisinaanig, i'iw nagamon omaa ayaamagad omaa naamikamowaad ingiw waa-o-zhimaaganishiiwijig. Mii iw ena'amaajigaadeg, mii iw bazigwiitang omaa gizhibaashimod omaa Gimishoomisinaan, mii dash omaa gakina eyaajig ani-naadamaagod a'aw waa-paa-zhimaaganishiiwid. Ishke dash mii iw wendinigewaad nebowa gii-naadamaagoowiziwaad. Mii iw gaa-izhichigewaad, gaa-apenimowaad. Mii gomaa minik enwewetooyaan.